Siede 40, Läkse 6, 1. Wies deer ap un lustere of baal mee. Riege 1. Oor. Mule. Hiere. Nose. Tusk. Oog. Riege 2. Two. Een. Fieuw. Fjauer. Tjo. Säks. Riege 3. Skoultaaske. Häft. Stikke. Klieuwstikke. Skiere. Stikketaaske. Riege 4. Hoangst. Kat. Hoase. Slange. Muus. Huund. Riege 5. Bal. Computer. Rääd. Auto. Iersenboan. Puppe. Riege 6. Peere. Plume. Fieuw. Banoane. Säks. Appel. Nu bääst du an de Riege. Wies deer ap un kweed dät Woud. Riege 1. Riege 2. Riege 3. Riege 4. Riege 5. Riege 6. Siede 42, Läkse 6, 1. Wies deer ap un baal mie ätter. Gung in de Knibele. Riet do Ierme hooch. Loop appe Stede. Wakkel mäd dän Iers. Wies deer ap un baal mie ätter. Loop appe Stede. Riet do Ierme hooch. Wakkel mäd dän Iers. Loop appe Stede. Gung in de Knibele. Wakkel mäd dän Iers. Riet do Ierme hooch. Gung in de Knibele. Loop appe Stede. Riet do Ierme hooch. Wakkel mäd dän Iers. Loop appe Stede. Gung in de Knibele. Riet do Ierme hooch. Siede 42, Läkse 6, 2. Baal mie ätter un röge die. Gung in de Knibele. Riet do Ierme hooch. Loop appe Stede. Snip moal mäd de Fingere. Klap moal in de Hounde. Wakkel mäd dän Iers. Gung in de Knibele. Loop appe Stede. Riet do Ierme hooch. Snip moal mäd de Fingere. Loop appe Stede. Klap moal in de Hounde. Wakkel mäd dän Iers. Snip moal mäd de Fingere. Loop appe Stede. Snip moal mäd de Fingere. Klap moal in de Hounde. Siede 42, Läkse 6, 3. Skrieuw do Talen in dän Kring. 4. Gung in de Knibele. 1. Riet do Ierme hooch. 2. Loop appe Stede. 3. Wakkel mäd dän Iers. Is dät aal gjucht? Lustere noch insen. 4. Gung in de Knibele. 1. Riet do Ierme hooch. 2. Loop appe Stede. 3. Wakkel mäd dän Iers. Siede 43, Läkse 6, 1. Moin, Tom. Moin, Dokter Bellani. So, nu man tou. Wät is dan mäd die? Mien Tuske sunt heel. So? Jee, wät is dan? Mien Fjundin häd kweden, Jee? Mien Fjundin häd kweden, du hääst so läkkere Bumse. Du bääst mie aan. Hier hääst du wäkke un gröite dien Fjundin fon mie. Tschüss. Fuul Tonk un tschüss. Moin, Tom. Moin, Dokter Bellani. So, nu man tou. Wät is dan mäd die? Mien Tuske sunt heel. So? Jee, wät is dan? Mien Fjundin häd kweden, Jee? Mien Fjundin häd kweden, du hääst so läkkere Bumse. Du bääst mie aan. Hier hääst du wäkke un gröite dien Fjundin fon mie. Tschüss. Fuul Tonk un tschüss. Siede 43, Läkse 6, 2. Moin, Dokter Bellani. Moin, Tom. Wier kält die dät? Egentlik nargends, man egentlik daach. Moak dien Mule eepen, iek kiekje moal. Man. Iek sjo niks. Dien Tuske sunt aal ap Stede. Man. Iek kiekje noch insen. Man. Deer is niks, alles goud. Kwede iek daach. Wät moakest du dan hier? Mien Fjundin häd kweden, gung ätter Doktor Bellani wai. Die häd so läkkere Bumse. Du bäst mie je aan. Hier hääst du oachte Bumse. Tschüüs uk. Un gröite dien Fjundin fon mie. Moakje iek. Fuul Tonk. Tschüüs. Moin, Doktor Bellani. Moin, Tom. Wier kält die dät? Egentlik nargens, man egentlik daach. Moak dien Mule eepen, iek kiekje moal. Iek sjo niks. Dien Tuskes sunt aal ap Stede. Iek kiekje noch insen. Deer is niks, alles goud. Kwede iek daach. Wät moakest du dan hier? Mien Fjundin häd kweden, gung ätter Doktor Bellani wai. Die häd so läkkere Bumse. Du bäst mie je aan. Hier hääst du oachte Bumse. Tschüüs uk. Un gröite dien Fjundin fon mie. Moakje iek. Fuul Tonk. Tschüüs. Siede 44, Läkse 6, 1. Iek häbe Buukpiene. Läit uus ätter dän Dokter wai gunge. Moin, Dokter Gerdes. Moin, min Wäänt. Wät is mäd die? Die Buuk, die Buuk. Moak dän Buksenknoop eepen un drink man ieuwen aan Kop Tee. Dät hälpt. Is al fuul beter. Iek häbe Buukpiene. Läit uus ätter dän Dokter wai gunge. Moin, Dokter Gerdes. Moin, min Wäänt. Wät is mäd die? Die Buuk, die Buuk. Moak dän Buksenknoop eepen un drink man ieuwen aan Kop Tee. Dät hälpt. Is al fuul beter. Siede 44, Läkse 6, 2. Baal mie ätter. Un in'e Kniebele. Un dät 10 Moal. Un dät gjuchte Been hooch. Un dät njugen Moal. Un ap'e Stede lope. Un gauer wäide. Un do Ierme trale. Un dät oachte Moal. Un dän Kop an'e Siede trale. Un dät sogen Moal. Un do Ierme hooch. Jee! Siede 44, Läkse 6, 3. Un in'e Kniebele. Un dät 10 Moal. Un dät gjuchte Been hooch. Un dät njugen Moal. Un ap'e Stede lope. Un gauer wäide. Un do Ierme trale. Un dät oachte Moal. Un dän Kop an'e Siede trale. Un dät sogen Moal. Un do Ierme hooch. Jee! Un in'e Kniebele. Un dät 10 Moal. Un dät gjuchte Been hooch. Un dät njugen Moal. Un ap'e Stede lope. Un gauer wäide. Un do Ierme trale. Un dät oachte Moal. Un dän Kop an'e Siede trale. Un dät sogen Moal. Un do Ierme hooch. Jee! Siede 46, Läkse 7, 1. Weder. Ju Sunne, die Rien, die Wiend, die Snee, ju Wulke, do Wulken. Ju Sunne skient, dät rient, dät is wiendich, dät snäit, dät is wulkich. Siede 46, Läkse 7, 2. Wies deer ap un baal mie ätter. Dät is wiendich. Ju Sunne skient. Dät is wulkich. Dät rient. Dät snäit. Wies deer ap un baal mie ätter. Dät is wiendich. Dät rient. Dät is wulkich. Dät snäit. Ju Sunne skient. Dät rient. Dät is wiendich. Dät snäit. Dät is wulkich. Ju Sunne skient. Dät snäit. Dät is wiendich. Ju Sunne skient. Siede 47, Läkse 7, 1. Bute is dät koold, wie sitte hier in Huus. Wanner kumt dan nu ju Sunne wier ruut? Rien, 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 neen Sunne. Rien, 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 neen Sunne. Snee, Hail of Rien un tuustergen Wiend, dät konnen wie nu goar nit moor ou. Rien, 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 neen Sunne. Rien, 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 neen Sunne. Altied bloot in Huus, dät is daach tou dum. Kriege ju Tied boalde goar nit moor krum. Rien, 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 neen Sunne. Rien, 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 neen Sunne. Un is dan die Rien apmoal wier foarbie, sunt wie wier bliede un lope fluks ruut. Kiek, deer is ju Sunne. Kiek, deer is ju Sunne. Siede 48, Läkse 7, 1. Klangfertälster. Lustere of baal mee. Tim nimt sien Skoultaaske un gungt loos. Tim nimt sien Skoultaaske un gungt loos. Hie moaket ju Dore ticht. Hie moaket ju Dore ticht. Tim gungt ätter ju Bushooldestede wai. Tim gungt ätter ju Bushooldestede wai. Dät fangt oun tou rienen. Dät fangt oun tou rienen. Die Bus kumt. Die Bus kumt. Tim sticht ien. Tim sticht ien. Dät Radio spielt lude Musik. Dät Radio spielt lude Musik. Hie sticht uut. Hie sticht uut. Die Wiend wait fäl. Die Wiend wait fäl. Hie gungt in dät Skoulhuus. Hie gungt in dät Skoulhuus. Hie kwädt Moin tou sin Koaster. Hie kwädt Moin tou sin Koaster. Baal mie ätter. Tim nimt sien Skoultaaske un gungt loos. Hie moaket ju Dore ticht. Tim gungt ätter ju Bushooldestede wai. Dät fangt oun tou rienen. Die Bus kumt. Tim sticht ien. Dät Radio spielt luute Musik. Hie sticht uut. Die Wiend wait fäl. Hie gungt in dät Skoulhuus. Hie kwädt Moin tou sin Koaster. Siede 48, Läkse 7, 2. Klangfertälster. Baal mie ätter un moak Musik. Tim nimt sien Skoultaaske un gungt loos. Hie moaket ju Dore ticht. Tim gungt ätter ju Bushooldestede wai. Dät fangt oun tou rienen. Die Bus kumt. Tim sticht ien. Dät Radio spielt luute Musik. Hie sticht uut. Die Wiend wait fäl. Hie gungt in dät Skoulhuus. Hie kwädt Moin tou sin Koaster. Siede 49, Läkse 7, 1. Wies deerap un baal mie ätter. Dät rient. Tom lopt ätter Huus wai. Tou Huus drinkt hie aan Kop Tee. O, Pusi, wät bäst du wäit! Wies deerap un baal mie ätter. Dät rient. Tou Huus drinkt hie aan Kop Tee. Tom lopt ätter Huus wai. Dät rient. Tou Huus drinkt hie aan Kop Tee. O, Pusi, wät bäst du wäit! Dät rient. Tou Huus drinkt hie aan Kop Tee. O, Pusi, wät bäst du wäit! Tom lopt ätter Huus wai. Dät rient. Tou Huus drinkt hie aan Kop Tee. Tom lopt ätter Huus wai. O, Pusi, wät bäst du wäit! Dät rient. O, Pusi, wät bäst du wäit! Siede 49, Läkse 7, 2. Baal mie ätter un rööge die. Dät rient. Tom lopt ätter Huus wai. Tou Huus drinkt hie aan Kop Tee. Die Kat sit bäte ju Dore. O, Pusi, wät bäst du wäit! Tom lopt ätter Huus wai. Die Kat sit bäte ju Dore. Dät rient. O, Pusi, wät bäst du wäit! Tou Huus drinkt hie aan Kop Tee. O, Pusi, wät bäst du wäit! Die Kat sit bäte ju Dore. Tom lopt ätter Huus wai. Dät rient. Die Kat sit bäte ju Dore. Tou Huus drinkt hie aan Kop Tee. Dät rient. Siede 49, Läkse 7, 3. Skrieuw do Toalen in dän Kring. 1. Tou Huus drinkt hie aan Kop Tee. 2. O, Pusi, wät bäst du wäit! 3. Dät rient. 4. Tom lopt ätter Huus wai. Is dät aal gjucht? Lustere noch insen. 1. Tou Huus drinkt hie aan Kop Tee. 2. O, Pusi, wät bäst du wäit! 3. Dät rient. 4. Tom lopt ätter Huus wai. Siede 50, Läkse 7, 1. Wät foar Weder? Skrieuw do Toalen in dän Kring. 1. Dät is wulkich. Ju Sunne skient. 2. Dät is wulkich. Dät is wiendich. 3. Dät rient. Ju Sunne skient. 4. Dät is wulkich. Dät rient. 5. Dät is wiendich. Dät snäit. Is dät aal gjucht? Lustere noch insen. 1. Dät is wulkich. Ju Sunne skient. 2. Dät is wulkich. Dät is wiendich. 3. Dät rient. Ju Sunne skient. 4. Dät is wulkich. Dät rient. 5. Dät is wiendich. Dät snäit. Siede 51, Läkse 7, 1. Wollen wie dälich spielje? Mie is dät tou koold. Ferstopjen spielje moaket Spoas. Mie is dät tou koold. Wie konnen uk mäd Lego spielje. Mie is dät tou koold. Dan kiekje wie Fernsehen. Mie is dät tou koold. Wie konnen uk mäd dien Autos spielje. Mie is dät tou koold. Dan luuk die daach wät oun. Dan is mie dät tou woorm. Oha, mäd die is uk niks ountoufangen. Noa, mie is koold. Wollen wie dälich spielje? Mie is dät tou koold. Ferstopjen spielje moaket Spoas. Mie is dät tou koold. Wie konnen uk mäd Lego spielje. Mie is dät tou koold. Dan kiekje wie Fernsehen. Mie is dät tou koold. Wie konnen uk mäd dien Autos spielje. Mie is dät tou koold. Dan luuk die daach wät oun. Dan is mie dät tou woorm. Oha, mäd die is uk niks ountoufangen. Noa, mie is koold. Siede 52, Läkse 7, 1. Du, iek häbe n Boomhuus. Jee? Deer konnen wie spionierje. Jee, wät dan? Wät dien Noaber moaket. Wät moaket die dan? Du Döäsekop, dät sjo wie dan. Wol iek goar nit wiete. Spionierjen is doof. Du, iek häbe n Boomhuus. Jee? Deer konnen wie spionierje. Jee, wät dan? Wät dien Noaber moaket. Wät moaket die dan? Du Döäsekop, dät sjo wie dan. Wol iek goar nit wiete. Spionierjen is doof. Siede 52, Läkse 7, 2. Dät skäl riene. Noa, ju Sunne skäl skiene. Kiek, deer sunt swotte Wulken. Wiend kumt ap. Dät rient al. Wät iek die kweden häbe. Dät skäl riene. Noa, ju Sunne skäl skiene. Kiek, deer sunt swotte Wulken. Wiend kumt ap. Dät rient al. Wät iek die kweden häbe. Siede 52, Läkse 8, 1. Ieten. Ju Tuwwelke. Een Tuwwelke. Do Tuwwelke. Ju Ate. Een Ate. Do Ate. Die Ries. Die Broaden. Aan Broaden. Do Broadene. Ju Soße. Een Soße. Do Soßen. Ju Soppe. Een Soppe. Do Soppen. Siede 52, Läkse 8, 2. Wies deerap un baal mie ätter. Tuwwelke. Ate. Ries. Broaden. Soße. Soppe. Wies deerap un baal mie ätter. Tuwwelke. Broaden. Ate. Ries. Tuwwelke. Ate. Broaden. Soße. Ries. Tuwwelke. Broaden. Soppe. Soße. Ate. Ries. Broaden. Tuwwelke. Ate. Soße. Ries. Ate. Soppe. Tuwwelke. Ries. Ate. Soße. Siede 52, Läkse 8, 3. Skrieuw do Toalen in dän Kring. Een. Soppe. Two. Ate. Tjo. Ries. Fjauer. Broaden. Fieuw. Soße. Säks. Tuwwelke. Is dät aal gjucht? Lustere noch insen. Een. Soppe. Two. Ate. Tjo. Ries. Fjauer. Broaden. Fieuw. Soße. Säks. Tuwwelke. Siede 52, Läkse 8, 4. Wies deerap. Tom mai jädden: Ate, Soße, Tuwwelke. Uta mai jädden: Soppe, Tuwwelke, Soße. Kim mai jädden: Broaden, Soße, Tuwwelke. Ben mai jädden: Soppe, Ries, Soße. Wies deerap un baal mee. Tom mai jädden: Ate, Soße, Tuwwelke. Uta mai jädden: Soppe, Tuwwelke, Soße. Kim mai jädden: Broaden, Soße, Tuwwelke. Ben mai jädden: Soppe, Ries, Soße. Signal 1. Nu bäst du an de Riege. Tom mai jädden: Uta mai jädden: Kim mai jädden: Ben mai jädden: Tom mai jädden: Ben mai jädden: Kim mai jädden: Uta mai jädden: Ben mai jädden: Kim mai jädden: Tom mai jädden: Uta mai jädden: Finn mai jädden: